ʻI te fale puleʻaga ʻo Hihifo, kau ki ai te pule ʻo te fale meli Goli mo te Lesitā Richard, ʻaē neʻe avahi fakatahi ai e te faipule pea mo te pelesitā ʻo te fono fakatelituale te fale meli foʻou ʻo te palokia. Faʻifaʻitakiʻaga moʻoni ʻo te gāue fakatahi ʻa te kau ʻaliki mo te puleʻaga, ko te kiʻi fale meli ʻaenī ʻe ina fakanounou te ala ki te kāiga ʻo Hihifo. ʻE maʻua ʻi meʻa fuli ʻo te fale meli ʻo hagē pē ko te laposi lahi ʻaē ʻi Hahake. Ko te faʻahi ʻaoga ʻaia pea mo fakafīmālie ki te hahaʻi ʻo tana palokia, neʻe mole galo ki te faipule taʻafenua. Faipule Halagahu, ʻaia neʻe ina kamata fakakaukauʻi te ʻaluʻaga ʻo te ʻu koga ʻaenī. Pea ki muli mai ʻi tona hoko atu, ʻe au toe fakamālō kehe leva ki te faʻahi ʻo Kulitea. Ko ia neʻe ina haga ʻo fetogi fakatemi te ʻaluʻaga ʻo te gāue ʻa te faipule ʻi te palokia ʻaenī, ʻo fakahoko ai mo te gāue tāfito ʻaenī ʻo tuʻu ai te fale meli. Na logo la neʻe heʻeki avahi ia te koga ʻaenī mo fakafīmālie ʻo te hahaʻi ʻo te palokia ʻaenī. Kae ko ia ʻaenī kua hoki fakahoko ʻi te ʻaho nei. Ko ia neʻe ʻi ai hona ʻu faʻahiga faigataʻaʻia, Soane, kae ʻaki te ʻu faigataʻaʻia ʻaia, neʻe faʻu pē te fakakaukau ʻaia ʻo ʻōmai ki te ʻaho nei. Pea kua fakahoko, Soane, ko ia ʻe au fiafia kehe ai ʻi te ʻaho nei ʻi te ʻaluʻaga pea mo te kua hoko foki ʻo te fakakaukau ke fakatupu ai he fīmālie ʻo te kāiga fuli pē ʻo te palokia ʻaenī. Ava ʻi te feliatolu mo te feliaono mai te hola 7 ki te 11, ʻi te felianima mai te hola 7 ki te hola 3 hili hoʻatā, pea ʻi te moeaki mai te fetapa ki te hola 1, ʻe ʻamanaki nei te fale meli ʻaenī ke fakatuʻu ia hona koga fale telefoni.